अभी तो लुगाया लुगाया की पंगत हुई है, ने लुगाया निपटी के डायरेक्ट आदमी की पंगत में निपटाई दांगा। आदमी की पंगत निपटी के फिर टेंशन नहीं रहेगा। क्यों वहाँ बारात वाला में फोन लगे पूछी लो तो, क्यों बारात निकली कि नी निकली अभी तक? बहुत देर हो गई यार। निकल गई वो तो। अच्छा, निकल गई। तो एक काम करो, दो चार लड़के को भेज दो वहाँ कांकड़ पे। क्यों, काई वास्ते? क्योंकि बारात आएगी और फटाके फोड़ेंगे वो। फटाके फोड़ेंगे और जरा सी अगर वायदी वायदी लग गई तो अभी गेहूं कटे हुए हैं, बड़ा नुकसान हो जाएगा। हाँ, आग विकराल रूप धारण कर लेगी। हाँ, तो एक काम करो, तीन चार लड़के को भेज दो वहाँ पे, है ना, कांकड़ पे। और आप? और मैं यहाँ की व्यवस्था देख लेता हूँ। लुगाई निपटी, आदमी निपटिया, फिर दो ममेरा भी आई रहा है। क्यों, ममेरा वाला आया कि नहीं? ममेरा तो कण केतरीक देर पेलां का आई गया अभी तो। अच्छा, ममेरा आई गया। ममेरा भी वदाना अलग, वण के बाद जो वरात आएगा, नाश्ता दांगा, नाश्ता के बाद भी अगर जुलूस पे जावे तो ठीक है, ने जिम्मे तो ठीक है। वणा जिम्मे की टेंशन खत्म अपने, फिर अपनो काम अपने हमालता रहांगा, पल्ला कौन, तोरण कौन, होरण कौन, ये काम संभालते रहेंगे, फिर टेंशन नहीं रहेगा तेरी। ने वणा ममेरा वाला की व्यवस्था देखनी है। हाँ, वो नानो ममेरो, मोटो ममेरो दो आया है। हाँ ने, दोई आई गया, धमक तोड़ा हुआ, ढोल बाजी रहा। हाँ, हाँ, दो ममेरा आई गया। एक ममेरो डीजे लाया है। एक ममेरा वाला डीजे लेना है। ने नाना ममेरा वाला? ढोल। ढोल? कतरा? पाँच। पाँच? कई बात करी? अरे वाह यार, धड़क तड़क धन, धड़क तड़क धन, धड़क तड़क धन। दादा, चैनल सब्सक्राइब कर लो, सीजन आई गया मांडा की। सब्सक्राइब कर लो, दां दूं कला को तमारा।